Shvngbe svng pà mvrá, deni Gvrayí zì we rvtø̀ shvlá vdòng taq pvlacè nvng gvlu shvlvm Gvray mungkà nø Yohan dvbùshv̀ng mungkà 3 tut 7 cì kèní 15 cì vdòng taq kèní íe. Mungkà vsvng taq shvlvm wàí gønshvt lúnlv́m shvngøt we dv́ng Nikodimuí àng svng yvdv́ng pv̀n nø kadø wa bǿnlaq daqni a lòe. Yesuí vtà ngò nø àng svng, nà nø Israel dvcì kaq shvngøtshú tiq pè èí we yvdv́ng pv̀n svng mèrá lò ma? Ngàí kadøng v̄l lvtnøng nøngmaqí nø sháì lòng shø̀n nìnìgø yv̀ngø lòng dang shvkse wáshìì we nøngmaq shvkse kà svng namaqí mènàtoashaq. Namaq svng ngàí rvgaq tø̀m taq írì shvnò nø dv́ng mèkv́mnøng nìnø muqlàng taqlvp nvng cìngrì shvnò nø téwa kadø lèkv́mnøng. Muqlàng taqlvp mø vl yv́ng kèní lashì daqì we vsvng angcè pè wa mv-í nìnø muqlàng taqlvp svng rvlàng lún we kagǿ gø màvl. Rvgaq mvgung múng ø Moshií vbø̀ hàngyv̀ng dø tiqdvchá vsvng angcè pè gø wedøni hàng we vhǿm ràe. Vwalv́m wani àng kaq kv́m vsvng í dv́ngte nø dvcì lvpat gønshvt lúnlv́m dvpvt íe wae. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq kàngpè Yesuí dvcì lvpat gønshvt lúnlv́m dvpvt kv́m nø tvrà dang svng zv̀n dvtut shvngøt we íe. Àng kaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvcì lvpat gønshvt lúnlv́m dvpvt angcè lòngzà pè zí daqì høqshaq ni Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shóngshì we. Kv́mnøt nø lvpat taq gvzá vchvknge. Kv́mnøt nø lvpat angshv́r vlíng lúnlv́m kùngà íe. Nøngmaq shvngbe Gvray yv́ng kèní dvcì lvpat gønshvt lúnlv́m kùngà dutshìlv́m wàí mungkà ètashìnøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mungkà èshøt vtoshìlvt lúnnøng shvngbe svng oqà.